जमाना बहुत खराब होइ गया है। का भा रे? हम देखत रहे टीवी, ओमा आवत रहा कि एक दिन ये दामाद अपने ससुइया के लेके भाग गए। और कल फिर देखे बैठे, तो फिर पता लाग एक दिन समधी अपने समधिन के लेके भाग गए। तो का होइ गया? अरे, आज फिर देखत रहे कि एक दिन भतीजा अपने मामिन के लेके भाग गए। ए राम, राम, राम। कहाँ के असुर हैं ये सबे? बतावा, सही कहा कि जमाना बहुत खराब होइ गया है। अरे, जोखू कहाँ बाटेन ये? आहे घर में, अंदरवा है। जोखुआ, अरे ये जोखुआ, अरे कहाँ बाटे रे? बहरे निकल जा तनी के। हाँ माँ, बोला का बात यह है? अरे चौखट में खड़ा रहबे, नीचे आओ उतर के। ले, उतर, ये तोहार इच्छा पूरी हुई है। बता काहे बुलाऊ? अरे, ई नवा नवा कपड़ा काहे पहनले है आज रे? हाँ, ई नवा कपड़ा काहे पहने बाटे? अरे, तू सबे हमरे पीछे पड़ गया। का हम नवा कपड़ा नहीं पहन सकित? कतहूँ जा नहीं सकित का? अरे, हम कहे कि समाचार देखे नहीं, ओमा का आवत है? समाचार देखे का होइ जाए बतावा? का होइ जाए हमरे समाचार देखे न देखे? कोनो फायदा होत हो बतावा? देखी, तू सबे घुसी रहा तू वही ना टीवी में दिन भर। अरे बेटवा, लेकिन जात कहाँ बाटे नवा नवा कपड़ा पहने तू? हाँ अम्मा, इनसे पूछा कहाँ जाता है? अरे हम जात हई सरगे। हम जाए खोत है त दोनों जनी खड़ी होइके टोके लगी हैं पहले, टोके लगी हैं। इनका पहले बताए द्या कहाँ जात ही। जब तक तू बताए न देब्या, तब तक हम तुका जाए न देबे। नाहीं त नदी देखत है पीछे हमरे, यही हम कूद जाबे। अरे माई, तुका का बताई हम? अरे हर चीजिया बतावे के नहीं होत, जात ही एक ठो बियाहे में। और हुआँ जाई त तुका सबे बताए के जाई। अब बतावा, ई जमाना आई गया, हम छोट भे लड़का भाई बताए के जाई तुका सबे का। जाई त लौट के आई, काम नाम है लड़का ही हेराई जाब कतहूँ का? अरे बात ऐसी नहीं है, हम समाचार देखत रहे हैं तो हमन ढेर गड़बड़ सड़बड़ होता है, हमहू को तनी के गड़बड़ लागत है, तो तू बताए के जा कहाँ जात बाटे ना। अरे देवी, तोहका का बताई हम, तोहरे समाचार के चक्कर में हमार बियाह छूट जाए। कहाँ बा तहार गोड़वा, लावा धइली जाई फिर। का कहा तू? बियाह करे जाता है? देखती अम्मा, का कहता है? अरे बिटिया, का बताई हम, सुनत तो हमहूँ ही, हमारो कनवा हुए सुनी से। कहाँ बियाह करे जाता है रे? अरे हम मूड़ पकड़ के बहिया में फोड़ डाउब। तू, तोहरे सबके सवाल से हम बियाई जाही, ठीक है? नहीं कहा नदिया में कूद जाई और जब मर मुराई जा तो निकाल के हमारे लास के जलाए दहू। तो उनका सही कम हम आपन बियाह करे नहीं जात ही, हम अपने दोस्त के बियाह में जात ही, कहूँ बताए के नहीं जाइत बार बार हम, हमारे आदत नहीं बा सबका बताए के जाई हम। अरे तो का रे, ई मरे मुरे कहाँ बात आई है? हैं? इतना बताए नहीं जा सकते तू कि जात ही दोस्त के बियाह में, कहा जात ही अपने बियाह में, तो हमका सबे का का लागे? हम ऐसन समाचार सुन सुन के हम सब पगलाई गई ही। देखत ही तो केहू समधिन के लेके भाग आए, केहू अपने मामिन के लेके भाग जाता है, तो केहू सासू के लेके भाग जाता है। अरे तो केहू से हमका का मतलब रे, हैं? तो पगलाई गया का, हैं? तोरा दिमाग नहीं पटे पैसा के, हम कहाँ भाग के जाब रे? केका भगा के ले जाब, बताओ, हैं? खड़ी एक दुनिया बैठ के पिचाल कर दिया यहाँ, हमार बुराई कर दिया, हाँ? तो का समझाए रहे तो कैसे हो जाती है, हाँ? हमरे पर शंका कर दिया तो, जानती है हम जाते बियाह करे दूसर। अच्छा, अच्छा, ठीक है, जा फिर, जहाँ जाक होय जा, ज्यादा गर्मी ना दिखावा। नहीं तो का कै लेबू तू, का कै लेबू हमें बतावा, हैं? बहुत ज्यादा होए तो संझा के रोटी न देबू, बैठाए रहबू, लखोबू, उठ के चली जाबू, हम बना के खा लेब। का रोटी ताव दे दिया का हमका? अरे जोखुआ, तोका जहाँ जाक होए जा तो रे। अरे बहुरिया, तू जा घरे में भाग, जाके दिया खाना वाना निगार हमका लेके आओ। आ ई जहाँ जाक होए एका जाए दे तू, हम एक बात कही सुना तू भी आई गे। आ तू जा, जल्दी से खाना वाना लेके आ, फिर देखी जा समाचार बैठ के। हाँ, अब सही कहू, अब हमका जात ही पीछे टोकू ना। अरे लेकिन हम कहे कि टोक दिया पीछे से। अरे तोका जब मना करे वही टोके ना, तो काहे टोके रे? हैं? अब वही तोका हम का बताई? अरे टोके कहाँ तुका हम? हाँ रे जोखुआ, कहाँ टोके तुका बहुरिया? हैं? हमका पता रहा, हमका पता रहा तो दोनों जने मिली रहा। टोके टोके से जवन होखे होए, अब हम जात ही, लौट के आवे के चांस 0 परसेंट समझू। एकदम समझ ल्या कि आवे के चांस हमारे 0 परसेंट है। अब तू तो जनी बैठ के ही माछी मारा, और खाना बनावा, और समाचार देखा, और दिन भर सास समधिन यह सब बैठ देखा करा। अम्मा, इनका जहाँ जाक हो जाए दे, हम तू चला महुआ बिनी आई। हाँ, चल बहुरिया, चल, महुआ बिनी आई कुछ। ये जोखनी, महुआ और आम एक चक्कर छोड़ दिया तो है, तो घरे क रखवारी कर, अम्मा बिनी आई है सब, काहे जात जंगले में तो फालतू। अरे, भूत प्रेत पकड़ लिया तो होइ जाबू, ले चला परे तुका हमका ओझा सोखा कियाँ। बाबा विज्ञानी तो लगता है यहाँ कि तोहरे पकड़ लिया कुछ। अरे, तोहका जहाँ जाक होय जा, हमका जौन करा होय करा, अब तोहका जौन करा होय करा, ठीक है? खसक ले भुइयाँ से तो। हाँ, हाँ, जात ही, जात ही, अब जौन होबे करे देखा जाए। जा फिर, डिब्बा और पलरी लेके आओ और चल महुआ बिन के आई। और डिब्बा में पानी में ग्लूकोज बनाए लहू, चीनी नमक डाले ना भूलू। अम्मा, इतना महुआ बिन ले आई, अब एका का किन जाए? अरे, अब एका ले चला जाए घरे भाई, झुरवावा जाए। अरे अम्मा, तोरे पिछवा भूत खड़ा है। अरे पगलाई गे का रे? अरे कहाँ भूत प्रेत तोका दिखाए लागिया? चल घरे सीधे चल। हाँ अम्मा, सही कहा दिया, भूत ऊत नहीं होते। हाँ, कहा तई भूत नहीं होते। बहुरिया, अच्छा जल्दी चला, चल आओ चली घरे हम तू। अरे अम्मा, बहुत जल्दी कहा दिया चले का। अबे तक कहत रहू इतना महुआ कैसे ले चला जाए? नहीं, हम कहा तई चली चल। अरे हम कहे चली चल घरे। हाँ चला ठीक है, आओ चला चली जाए।